ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 12። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለአብርሃም ፃእ እምብሔርከ ወእምዘመድከ ወእምቤተ አቡከ ወሑር ውስተ ምድር እንተ አርእየከ አነ ወእሬስየከ ሕዝበ ዐቢየ ወእባርከከ ወአዐቢ ስመከ ወትከውን ቡሩከ ወእባርኮሙ ለእለ ይባርኩከ ወእረግሞሙ ለእለ ይረግሙከ ወይትባረኩ ብከ ኩሎሙ አሕዛበ ምድር። ወሖረ አብራም በከመ ይቤሎ እግዚአብሔር ወሖረ ሎጥሂ ምስሌሁ። ወአመ ወፅአ አብራም እምካራን 75 ክረምቱ ሎቱ። ወነሥአ አብራም ለሶራ ብእሲቱ ወለሎጥሂ ወልደ እኁሁ ወኩሎ ንዋዮሙ ዘአጥረዩ በካራን። ወወፅኡ ወሖሩ ወበጽሑ ምድረ ከነዓን። ወዖዳ አብራም ለይእቲ ምድር እስከ ሴኬም ኀበ ዕፅ ነዋኅ። ወሰብአ ከነዓንሰ ሀለዉ ይእተ አሚረ ውስተ ይእቲ ምድር። ወአስተርአዮ እግዚአብሔር ለአብራም ወይቤሎ ለዘርእከ እሁባ ለዛቲ ምድር። ወነደቀ አብራም በህየ ምሥዋዐ ለእግዚአብሔር ዘአስተርአዮ። ወግዒዞ እምህየ መንገለ ሠርቅ ውስተ ምድረ ቤቴል ወተከለ ኀይመቶ ውስተ ቤቴል አንጻረ ባሕር ዘመንገለ ጋይ። ወኀደረ ህየ ወነደቀ ህየ ምሥዋዐ ለእግዚአብሔር ወጸውዐ ስመ እግዚአብሔር። ወተንሥአ ወሖረ ወግዕዘ አብራም ውስተ አዜብ ከመ ይኅድር ህየ። ወሶበ ጸንዐ ረኃብ ውስተ ብሔር ወረደ አብራም ውስተ ግብፅ ከመ ይኅድር ህየ እስመ ጸንዐ ረኃብ ውስተ ብሔር። ወኮነ ሶበ ቀርበ አብራም ከመ ይባእ ውስተ ግብፅ ይቤላ አብራም ለሶራ ብእሲቱ አአምር ከመ ብእሲት ላህይተ ገጽ አንቲ። እምከመ ርእዩኪ ሰብአ ግብፅ ይብሉ ብእሲቱ ይእቲ ወይቀትሉኒ ወኪያኪሰ የሐይዉኪ። ወበልዮሙ እንከ እኅቱ አነ ከመ ያሠንዩ ሊተ በእንቲአኪ ወትሕየው ነፍስየ በዕብሬትኪ። ወሶበ ኮነ በጽሐ አብራም ውስተ ግብፅ ርእይዋ ለብእሲቱ ሰብአ ግብፅ ከመ ሠናይት ጥቀ። ወርእይዋ መላእክተ ፈርዖን ወወሰድዋ ኀበ ፈርዖን ወአብእዋ ውስተ ቤቱ ወአሠነዩ ለአብራም በእንቲአሃ ወአጥረየ አግብርተ ወአእማተ ወአባግዐ ወአልህምተ ወአግማለ ወአብቅለ ወአእዱገ። ሣቀዮ እግዚአብሔር ለፈርዖን ዐቢየ ሥቃየ ወእኩየ ሎቱሂ ወለቤቱሂ በእንተ ሶራ ብእሲቱ ለአብራም። ወጸውዖ ፈርዖን ለአብራም ወይቤሎ ምንትኑ ዝ ዘገበርከ ላዕሌየ ዘኢነገርከኒ ከመ ብእሲትከ ይእቲ? ለምንት ትቤለኒ እኅትየ ይእቲ ወነሣእክዋ ትኩነኒ ብእሲተ? ወይእዜኒ ነያ ብእሲትከ ንሥኣ ወሑር። ወአዘዘ ፈርዖን ያስተፋንውዎ ዕደው ለአብራም ወለብእሲቱ ወለኩሉ ንዋዮሙ። ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 13። ወዐርገ አብራም እምግብፅ ውእቱ ወብእሲቱ ወኩሉ ንዋዩ ወሎጥሂ ምስሌሁ ውስተ አዜብ። ወአብራምሰ ብዕለ ጥቀ በእንስሳ ወበወርቅ ወበብሩር ወገብአ እምኀበ መጽአ እምአዜብ ውስተ ቤቴል ውስተ መካን ኀበ ሀሎ ቀዲሙ በህየ ዐጸዱ በማእከለ ቤቴል ወማእከለ ጋይ ውስተ መካን ኀበ ገብረ ምሥዋዐ ህየ ቀዲሙ ወጸውዐ አብራም ስመ እግዚአብሔር በህየ። ወሎጥሂ ዘሖረ ምስሌሁ ለአብራም አጥረየ አባግዐ ወአልህምተ ወእንስሳ ወኢአከሎሙ ምድር ከመ ይኅድሩ ኅቡረ እስመ ብዙኅ ንዋዮሙ። ወኮነ ጋእዝ ማእከለ ኖሎት ዘሎጥ ወዘአብራም ወሀለዉ ይእተ አሚረ ሰብአ ከነዓን ወፌርዜዎን ኅዱራን ውስተ ይእቲ ምድር። ወይቤሎ አብራም ለሎጥ ኢይኩን ጋእዝ ማእከሌየ ወማእከሌከ ማእከለ ኖሎትየ ወማእከለ ኖሎትከ እስመ አኀው ንሕነ። ወናሁ ኩላ ምድር ቅድሜከ ይእቲ ተሌለይ እምኔየ እመ የማን አነ ወአንተ ጸጋመ ወእማእኮ አንተ የማን ወአነ ጸጋም። ወአልዐለ ሎጥ አዕይንቲሁ ወርእየ ኩሎ አሕቃላቲሁ ለዮርዳኖስ ርውይ ውእቱ ኩሉ ምድሩ ዘእንበለ ይገፍትኦን እግዚአብሔር ለሰዶም ወለገሞራ ከመ ገነተ እግዚአብሔር ውእቱ ወከመ ምድረ ግብፅ እስከ ሴጎር። ወኀረየ ሎቱ ሎጥ ኵሎ አሕቃላተ ወግዕዘ ሎጥ እመንገለ ሠርቅ ወተሌለዩ አሐዱ እምካልኡ። አብራም ኀደረ ምድረ ከነዓን ወሎጥሂ ኀደረ ውስተ አድያም ወግዕዘ ውስተ ሰዶም ወሰብአ ሰዶምሰ እኩያን ወኃጥኣን ጥቀ በቅድመ እግዚአብሔር። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለአብራም እምድኅረ ተሌለየ እምኔሁ ሎጥ ነጽር በአዕይንቲከ ወርኢ እምዝንቱ መካን ኀበ ሀለውከ ለመንገለ መስዕ ወአዜብ ወሠርቅ ወባሕር እስመ ኵለንታሃ ለዛቲ ምድር እንተ ትሬኢ ለከ እሁባ ወለዘርእከ እስከ ለዓለም። ወእሬስዮ ለዘርእከ ከመ ኆጻ ባሕር እመቦ ዘይክል ኈልቆቶ ለኆጻ ባሕር ወይኌልቆ ለዘርእከሂ። ተንሥእ ወዑዳ ለምድር ውስተ ኑኃ ወራሕባ እስመ ለከ እሁባ። ወግዕዘ አብራም ኀበ ዕፅ እንተ ውስተ ኬብሮን ወነደቀ በህየ ምሥዋዐ ለእግዚአብሔር። ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 14። ወኮነ በመዋዕለ አሜፌሮን ንጉሠ ሰናዖር ወኦርዮ ንጉሠ ሴላስድ ወኮሎዶጎሞር ንጉሠ ኤሎም ወቲሮጋ ንጉሠ አሕዛብ። ወጸብእዎሙ ለባላቅ ንጉሠ ሰዶም ወለባሮስ ንጉሠ ገሞራ ወለሰናዖር ንጉሠ አዳማ ወለሴማድር ንጉሠ ሴባዮ ወንጉሠ ባላ እንተ ይእቲ ሴጎር። ወእሉ ኵሎሙ ተጋብኡ ላዕለ ቈላተ ኤሌቄን እንተ ይእቲ ባሕረ ኤሎን ወተቀንዩ 12 ዓመተ ለኮሎዶጎሞር ወለነገሥት እለ ምስሌሁ። ወአመ ኮነ 13 ዓመት አፅረሩ ወአመ 14 ዓመት መጽኡ ኮሎዶጎሞር ወነገሥት እለ ምስሌሁ ወቀተልዎሙ ለእለ ያርብሕኒ በአስጣሮስ ወለቀራንዮን ወለሕዝብኒ ጽኑዓን ምስሌሆሙ ወለአሜዎስ ወለሀገረ ሴዊ ወለኬሬዎስ እለ በአድባረ ሴይር እስከ አድባረ ጤራሜዎስ ወፋራን እንተ ውስቴቱ ሐቅል። ወተጋቢኦሙ መጽኡ እንተ ዐዘቅተ ተስናን እንተ ይእቲ ቃዴስ ወቀተልዎሙ ለመላእክተ አማሌቅ ኵሎሙ ወለአሜዎስ ወለእለ ይነብሩ ውስተ አስቃና። ወወፅኡ ንጉሠ ሰዶም ወንጉሠ ገሞራ ወንጉሠ አዳማ ወንጉሠ ሴባይዎን ወንጉሠ ባላ እንተ ይእቲ ሴጎር ወተአኀዙ በቈላተ ኤሌቄን ምስለ ኮሎዶጎሞር ንጉሠ ኤላም ወቲሮጋ ንጉሡ ለአሕዛብ ወአሜፌሮን ንጉሠ ሰናዖር ወኦርዮ ንጉሠ ሴላስድ እሉ አርባዕቱ ነገሥት ምስለ እልክቱ ኀምስቱ ነገሥት። ወውእቱሰ ቈላተ ኤሌቅ ምሉእ ዐዘቅተ ኵለንታሁ። ወተሰብሩ ንጉሠ ሰዶም ወንጉሠ ገሞራ ወቀተልዎሙ በህየ ወእለሰ ተሰብሩ ጐዩ ውስተ አድባር። ወነሥኡ ኵሎ አፍራሰ ሰዶም ወገሞራ ወኵሎ ሥንቆሙ ወሖሩ ወነሥእዎ ለሎጥሂ ወልደ እኁሁ ለአብራም ወንዋያቲሁኒ አእተዉ ወውእቱ ይነብር በሰዶም። ወበጽሑ እለ አምሠጡ ወዜነውዎ ለአብራም እንዘ ሀለዉ ኅቡረ ኀበ ዕፅ ምስለ አምሮስ እኁሁ ለኤስኬል ወለአውናን እሉ ቅሩባን እሙንቱ ለአብራም። ወሶበ ሰምዐ አብራም ከመ ተፄወወ ሎጥ ወልደ እኁሁ ኈለቆሙ ለእሊአሁ ወለኵሎሙ ሰብአ ቤቱ ወኮኑ 318 ወዴገኖሙ ወተለዎሙ እስከ ዳን። ወበጽሖሙ ሌሊተ ምስለ ደቂቁ ወቀተሎሙ ወዴገኖሙ እስከ ኮቤር እንተ እምፀጋማ ለደማስቆ ወነሥኦሙ ወአብቅሊሆሙ ወነሥኦ ለሎጥሂ ወልደ እኁሁ ወንዋዮሙኒ ወአንስተኒ ወሕዝበኒ አእተወ። ወወፅአ ንጉሠ ሰዶም ወተቀበሎ እምድኅረ ገብአ እምኀበ ቀተሎ ለኮሎዶጎሞር ወለነገሥት እለ ምስሌሁ በቈላተ ሴዎ ወውእቱ ገዳም ዘመንግሥቱ ውእቱ። ወመልከ ጼዴቅ አውፅአ ኅብስተ ወወይነ ወካህኑ ለእግዚአብሔር ልዑል ውእቱ ወንጉሠ ሳሌም ውእቱ። ወባረኮ ለአብራም ወይቤሎ ቡሩክ አብራም ለእግዚአብሔር ልዑል ዘፈጠረ ሰማየ ወምድረ ወቡሩክ እግዚአብሔር ልዑል ዘአግብኦሙ ለጸላእትከ ውስተ እዴከ ወወሀቦ አብርሃም ዐሥራተ እድ እምኵሉ። ወይቤሎ ንጉሠ ሰዶም ለአብራም ሀበኒ ሰብአ ወጥሪተሰ ኀደጉ ለከ። ወይቤሎ አብራም ለንጉሠ ሰዶም አሌዕል እዴየ ኀበ እግዚአብሔር ልዑል ዘገብረ ሰማየ ወምድረ ከመ ኢይነሥእ ኢፈትለ ወኢቶታነ እምንዋይከ ከመ ኢትበል አነ አብዐልክዎ ለአብራም ዘእንበለ ዘበልዑ ሰብእየ እክለ ዳእሙ ዕደው እለ ሖሩ ምስሌየ ኤስኬል ወመምሬ እሙንቱ ይንሥኡ ክፍሎሙ።